ພີ່ນ້ອງ ຕາມທີ່ໄດ້ລົມກັນເນາະ ນີ້ ອັນນີ້ກໍຄືໃບສະຫຼະສິດເນາະ. ອັນນີ້ຜູ້ສະຫຼະສິດນາງ ກໍຄືນາງລີ ລາວຂຽນໜັງສືບໍ່ເປັນເນາະ ລາວຈ້ຳໂປ້ ຜູ້ເຂົ້າຮ່ວມ ບ່າວບຸນນຳເນາະ ແພງຕະກຸນ ນາຍບ້ານນີ້ຈະໄດ້ໄປເຊັນ ແລ້ວກໍຊິໄດ້ສົ່ງໄປທາງເມືອງເນາະ. ຕອນນີ້ກໍຖືວ່າຈະໄດ້ໄປເຊັນ ກໍຖືວ່າຈະໄດ້ບໍ່ເອົາແລ້ວຕິ ບັກໄຫຼນະ? ບໍ່ເອົາອ້າຍ. ຖືວ່າສະຫຼະແລ້ວເນາະ ຖືວ່າຖິ້ມແລ້ວເນາະ. ຖິ້ມເລີຍ. ຖິ້ມໃຫ້ອັນຕຳຫຼວດຊະເນາະ. ໂດຍ. ຖືວ່າຕໍ່ໄປ ຖືວ່າພໍເພິ່ນຄິດຮອດເດ້ພີ່ນ້ອງ ຄິດຮອດອ້າຍເຟືອງ. ແມ່ນບໍ່? ແມ່ນ ລະດີເນາະ ຄິດຮອດ. ສະບາຍດີສາວລີ ສະບາຍດີຕອນເຊົ້າ. ເບິ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ ມື້ນີ້ສາວລີໄດ້ຈ້ຳໂປ້ເນາະ ຖືວ່າສະຫຼະສິດໃຫ້ ຖືວ່າບັກໄຫຼບໍ່ແມ່ນຜົວນ້ອງແລ້ວເດີ. ຖືວ່າມອບສະຫຼະສິດໃຫ້ທາງເຈົ້າໜ້າທີ່ແລ້ວເນາະ ເພາະວ່າຈະໄດ້ແລ່ນ ໜຶ່ງກະໃບສະຫຼະສິດນີ້ພີ່ນ້ອງ ສອງມາກະຄືໃບຢ່າຮ້າງເນາະ ກະຖືວ່າຈີກອອກເປັນ ນ້ອງເປັນຄົນອັນໂສດລະບັດນີ້ນະ. ແລ້ວກໍຊິໄດ້ດຳເນີນຕໍ່ວ່າເລື່ອງແລ່ນເອກະສົມເອກະສານໃຫ້ອ້າຍເຟືອງ ຕອນນີ້ອ້າຍເຟືອງເພິ່ນກໍໄປຢູ່ບ້ານເພິ່ນລະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເພາະວ່າເອກະສານທຸກຢ່າງບ່າວບຸນນຳໄດ້ຮັບການມອບໝາຍຈາກຂັ້ນເທິງເນາະ ຕາມ ຄືວ່າແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຕາມທີ່ໄດ້ລົມກັນເນາະ. ນີ້ ອັນນີ້ກໍຄືໃບສະຫຼະສິດເນາະ. ໃບສະຫຼະສິດນີ້ ວັນທີນີ້ກໍຈະໃຫ້ທາງນາຍບ້ານເນາະ ເພາະວ່າດຽວບ່າວບຸນນຳຈະອ່ານໃຫ້ຟັງເດີ. ອັນນີ້ຄືນ້ອງຂຽນບໍ່ເປັນ ແຕ່ທາງເຈົ້າໜ້າທີ່ເພິ່ນຂຽນໃຫ້ແລ້ວເດີ. ເພິ່ນວ່າ ເມືອງພຽງ ບ້ານໂພນທອງເນາະ ຄຳຂວັນບໍ່ອ່ານແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໃບສະຫຼະສິດ ຮຽນ ທ່ານຫົວໜ້າຫ້ອງບັນຊາການ ປກສ ເມືອງພຽງ ທີ່ນັບຖື ເລື່ອງຂໍສະຫຼະສິດ ຂີດໜ້າໜຶ່ງ ອີງຕາມເຫດການທີ່ເກີດຂຶ້ນຂອງວັນທີ 26 ສິງຫາ ປີ 2025 ຂີດໜ້າສອງ ອີງຕາມຄວາມພໍໃຈຂອງນາງລີ ນຳສະຫວ່າງ ໃນຄັ້ງວັນທີ 22 ທັນວາ ເດືອນ 12 ເນາະ ປີ 2025 ຂ້າພະເຈົ້າຊື່ນາງລີ ນຳສະຫວ່າງ ອາຍຸ 30 ປີ ອາຊີບປະຊາຊົນ ເຊື້ອຊາດລາວ ສັນຊາດລາວ ຊົນເຜົ່າກຣີ ຫຼືວ່າເຜົ່າຕອງເຫຼືອງ ສາສະໜາຜີ ປັດຈຸບັນຢູ່ບ້ານໂພນທອງເນາະ ບ້ານເຜົ່າຕອງເຫຼືອງ ເມືອງພຽງ ແຂວງໄຊຍະບູລີ ຜູ້ເສຍຫາຍຂໍສະຫຼະສິດ ບໍ່ເອົາເລື່ອງ ຫຼື ຮ້ອງຟ້ອງດຳເນີນຄະດີກັບທ້າວໄຫຼ ວັນນາລີ ອາຍຸ 42 ປີ ອາຊີບປະຊາຊົນ ສັນຊາດລາວ ເຊື້ອຊາດລາວ ສັນຊາດລາວ ຊົນເຜົ່າລາວ ຊົນເຜົ່າລາວ ສາສະໜາພຸດ ບ້ານເກີດ ບ້ານນາຕຸງ ເມືອງປາກລາຍ ແຂວງໄຊຍະບູລີ ປັດຈຸບັນຢູ່ບ້ານໂພນທອງ ເມືອງພຽງ ແຂວງໄຊຍະບູລີ ກ່ຽວກັບເລື່ອງການຄາດຕະກຳ ເພາະວ່າຂ້າພະເຈົ້າກັບຍາດພີ່ນ້ອງໄດ້ປຶກສາຫາລືກັນເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ ແລະ ມີຄວາມພໍໃຈ ຂໍສະຫຼະສິດ ບໍ່ດຳເນີນຄະດີທາງດ້ານກົດໝາຍກັບທ້າວໄຫຼ ວັນນາລີ ດັ່ງນັ້ນ ຂ້າພະເຈົ້າຈຶ່ງເຮັດໃບສະຫຼະສິດສະບັບນີ້ມາຍັງກອງບັນຊາການ ປກສ ເມືອງພຽງ ເພື່ອຊາບເນາະ. ອັນນີ້ຜູ້ສະຫຼະສິດນາງ ກໍຄືນາງລີ ລາວຂຽນໜັງສືບໍ່ເປັນເນາະ ລາວຈ້ຳໂປ້ ຜູ້ເຂົ້າຮ່ວມ ບ່າວບຸນນຳເນາະ ແພງຕະກຸນ ນາຍບ້ານນີ້ຈະໄດ້ໄປເຊັນ ແລ້ວກໍຊິໄດ້ສົ່ງໄປທາງເມືອງເນາະ. ຕອນນີ້ກໍຖືວ່າຈະໄດ້ໄປເຊັນ ກໍຖືວ່າຈະໄດ້ບໍ່ເອົາແລ້ວຕິ ບັກໄຫຼນະ? ບໍ່ເອົາອ້າຍ. ຖືວ່າສະຫຼະແລ້ວເນາະ ຖືວ່າຖິ້ມແລ້ວເນາະ. ຖິ້ມເລີຍ. ຖິ້ມໃຫ້ອັນຕຳຫຼວດຊະເນາະ. ໂດຍ. ຖືວ່າຕໍ່ໄປກໍຊິມອບໃຫ້ເຈົ້າໜ້າທີ່ດຳເນີນຕາມກົດໝາຍ ເພາະວ່າເພິ່ນຍັງລໍຖ້າໂຕນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າກົດໝາຍກໍຄືກົດໝາຍ ເພິ່ນຈະວ່າເລື່ອງກົດໝາຍເນາະ ມັນຈະມີການປົກປັກຮັກສາຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພິ່ນກໍໄດ້ມາປຶກສາຫາລືນຳສາວລີ ແລ້ວກໍບ່າວບຸນນຳນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເຂົາເຈົ້າກໍອື້ ອັນໃດເຂົາກໍອື້ເນາະ ອັນໃດເຂົາກໍເນາະແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສະນັ້ນບ່າວບຸນນຳກໍວ່າບໍ່ເອົາຕິ ເອົາແມ່ນບໍ່ ແບບວ່າທາງແພ່ງຫັ້ນນະ ເພິ່ນວ່າທາງອາຍາທາງແພ່ງຫັ້ນນະເນາະ ກໍຊິບໍ່ເອົາແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ທາງແພ່ງເນາະ ທາງແພ່ງກໍຄືການປັບໃໝໃສ່ໂທດ ການເວົ້າເລື່ອງບາສີສູ່ຂວັນ ອີ່ຫຍັງຕ່າງຫັ້ນແຫຼະ ເພາະວ່າທຳຮ້າຍຮ່າງກາຍເດ້ເນາະ. ເວົ້າເລື່ອງອາຍາກໍແມ່ນໂຕນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ມອບໃຫ້ທາງກົດໝາຍດຳເນີນຕາມອາຍາ ຕາມມາດຕາທີເທົ່າໃດທີ່ວ່າມັນຖືກພີ່ນ້ອງເນາະ. ຕາມມາດຕາກໍຖືກຢູ່ມາດຕາທີ 18 ເບາະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ວັກສອງ ວ່າເລື່ອງຄາດຕະກຳ, ເຈດຕະນາຄາດຕະກຳ, ທຳຮ້າຍຮ່າງກາຍຜູ້ອື່ນ, ເຮັດໃຫ້ບາດເຈັບຈົນເຖິງຂັ້ນເສຍຊີວິດ, ແລ້ວກໍ ອັນນີ້ກໍຄືວ່າຄາດຕະກຳເດ້ພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວກໍທີ່ວ່າໜັກກໍຄືພະຍາຍາມຄາດຕະກຳທີ່ວ່າແມ່ມານເນາະ ຫຼືວ່າຖືພາ. ສະນັ້ນ ຕາມກົດໝາຍມັນກໍຈະເວົ້າເລື່ອງຕິດຄຸກກໍຢູ່ທີ່ 15 ຫາ 20 ປີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແລ້ວກໍປັບໃໝ 50 ຫາ 100 ລ້ານເນາະ. ອັນນີ້ກໍຄືທາງກົດໝາຍທາງປະເທດລາວເຮົາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄັນວ່າບໍ່ມີອັນ ບໍ່ມີເງິນມາໄຖ່ມາອັນນັ້ນ ກໍຊິແມ່ນ ກໍຢູ່ຮອດ 20 ກວ່າປີພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຕອນນີ້ລາວໄດ້ 40 ປີ 42 ບໍ ມັງ 42. ຄັນວ່າ 20 ປີກໍຖືກຢູ່ 60 ປາຍເນາະ ສີ່ ຫ້າ ຫົກ 62 ປີ. ເຊິ່ງ 62 ປີນີ້ອອກມາກໍຊິ ກໍຕາມມີຕາມກຳແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຮົາກໍຊ່ວຍສຸດທີ່ແຫຼະ ເພາະວ່າຖ້າເຮົາກະນັບແຕ່ນີ້ຕໍ່ໄປເນາະ ກະຊິແມ່ນມອບສະຫຼະສິດ ກະຊິແມ່ນບໍ່ແມ່ນຂຶ້ນກັບບ້ານໂພນທອງແລ້ວເດ້. ເພາະວ່າສາວລີລາວມອບສະຫຼະສິດໃຫ້ແລ້ວ ບ່າວບຸນນຳເນາະ ຢືນຢັນໃຫ້ແລ້ວ ນາຍບ້ານເພິ່ນກໍຢືນຢັນໃຫ້ແລ້ວ ຖືວ່າບໍ່ເປັນພົນລະເມືອງຂອງໂພນທອງອີກ ກະຊິແມ່ນມອບໃຫ້ເຈົ້າໜ້າທີ່. ບ້ານຂອງເຈົ້າໜ້າທີ່ກະຄືຢູ່ຄຸກຢູ່ຕະລາງເທົ່ານັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເພາະວ່າອອກຈາກໂຕນັ້ນໄປ ກະຊິແມ່ນ ຖ້າຍັງມີຊີວິດລອດເນາະ ກະຊິແມ່ນໄປຢູ່ບ້ານຢູ່ເມືອງ. ບ້ານເມືອງກະຄົງຈະບໍ່ຮັບແຫຼະ ເພາະວ່າໄດ້ຍິນວ່າເຂົາກໍບໍ່ຮັບແຫຼະ ເພາະເປັນຄົນຕົກຫຼົ່ນລະ ບໍ່ມີສຳມະໂນຄົວ ບໍ່ມີຫຍັງລະ. ກະຄືຈັ່ງຊີ້ແຫຼະ ບ່າວນຳມາປັ້ນມາລໍ້ເອົາ ສະມາ ມາເປັນສັດຕູງູພິດ. ກະເອົາຕາມແຕ່ເວນແຕ່ກຳພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພາະວ່າໃຊ້ເວນໃຊ້ກຳກັນໄປເນາະ ເດີ. ມີຫຍັງກະຢ່າຢູ່ນຳເອື້ອຍນົກເດີ. ໂດຍ. ແລ້ວອ້າຍຊິເອົານີ້ໄປໃຫ້ອັນພໍ່ຄິງກ່ອນ. ໂດຍ. ເພາະວ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີກາເຟ ມີຖ່ານ ແລ້ວກໍມີໄຟສາຍ ໄປໃຫ້ແມ່ມິດເນາະ. ນີ້ແມ່ມິດລາວຢູ່ຫັ້ນ ດຽວບ່າວບຸນນຳຈະຊູມໃຫ້ເບິ່ງ. ພໍດີເຊິ່ງໜ້າກັນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້. ອັນນີ້ກົກໄຮເນາະ ອັນນີ້ກົກໄຮຈອມພູນີ້. ນີ້ຈະຢູ່ຂອບເຂດຕົ້ນໄມ້ຂາວໆນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ ນີ້ຕົ້ນລຸ່ມນີ້ແຫຼະເນາະ ເຂດບວມລຸ່ມນີ້ແຫຼະ. ຕອນນີ້ແມ່ເຖົ້າມິດກໍຖືວ່າມີອາການກຳເລີບ ນັ້ນກໍຄືງູຕອດ ງູຕອດແຕ່ດົນພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕອນນີ້ກໍຄືວ່າແຫຼະ ພິດງູເນາະ ມັນພິດຢູ່ຫັ້ນແລ້ວ ມັນຂຶ້ນແລ້ວເຮັດໃຫ້ຍ່າງກໍຍາກ ຍ່າງກໍບໍ່ໄດ້. ບ່າວບຸນນຳບອກໃຫ້ໄປເອົາມາເນາະ ເອົາມາພີ້. ພໍ່ຄິງກໍວ່າ ໃຫ້ລູກແຫຼະໄປເອົາ ລາວບໍ່ຢາກໄປເບິ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດຽວນີ້ບ່າວວາດນີ້ ບ່າວວາດກໍເຈັບ ຢູ່ປ່າພຸ້ນດຽວນີ້ນະ. ເຈັບຢູ່ປ່າພຸ້ນ. ອາຍົງໄປຢູ່ນຳກະຕີກໍເຂົາວ່ານະ ດຽວນີ້ອາຍົງ ຕີອາຍົງອີກ. ຫຍັງກະຢ່າ ເຮົາຢູ່ບ້ານຢູ່ເມືອງນຳອ້າຍນຳເອື້ອຍເນາະ. ໂດຍ. ແລ້ວມື້ໜຶ່ງອັນອ້າຍແລ້ວວຽກແລ້ວກະຊິເອົາອ້າຍເຟືອງມາຢູ່ນຳເດີ. ໂດຍ. ຕອນນີ້ກະຖືວ່າໃຫ້ເປັນໄປຕາມກົດໝາຍກ່ອນເນາະ. ເດີ ເອົາອັນນີ້ໄປໃຫ້ເຂົາກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກະຊິແມ່ນເຮັດແນວນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າຜູ້ໃດສ້າງໄດ້ກະຈະໄດ້ອັນນັ້ນແຫຼະ. ເພາະສາວລີລາວກະສະຫຼະສິດລະ ສາວລີລາວກະບໍ່ເອົາລະເດ້. ກົດໝາຍເພິ່ນກະມາທວງມາຖາມມາເຮັດຈັ່ງໃດ ຄືທີ່ຜ່ານມາຫັ້ນນະ ຈົນເຮັດບົດບັນທຶກສອງສາມຄັ້ງຫັ້ນ. ຫຼັງຈາກທີ່ວ່າ ບໍ່ແມ່ນສອງສາມຄັ້ງເນາະ ຄັ້ງໜຶ່ງ ແຕ່ວ່າຕີຮອດຫົກເທື່ອເດ້ພີ່ນ້ອງ ຕີສາວລີ ສາວລີ ກໍຍັງເອົາ. ຄັນວ່າຕັດຊຸດນັ້ນແລ້ວ ແລ້ວກໍແລ້ວຊື່ໆນະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ແລ້ວສາວລີລາວກໍຍັງເລືອກເອງເນາະ ມາຄັ້ງນີ້ລາວກໍຕັດສິນໃຈເອງເນາະ. ສະນັ້ນທຸກຢ່າງເຮົາກໍຊິໃຫ້ເຂົາເຈົ້າເປັນຜູ້ຕັດສິນຊີ້ຂາດເອງທຸກຢ່າງ. ໂອ້ ເຂົາເຈົ້າເປີດເພງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອເຄ ປິດເພງແລ້ວ. ໂທດ ຢ່າເປີດແມ່ ອ້າຍບຸນຫຼອດ ອ້າຍບຸນຫຼອດເປັນຜູ້ເປີດ. ໂອ້ ໂທ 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 ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້. ໂອ້ ສາວຕິກເຮັດຫຍັງກິນ? ແກງຊີ້ນເດີ ຢູ່ເທິງຍັງມີກໍເດີ. ຢູ່ເທິງຍັງມີ. ລັອກໄວ້ກ່ອນເນາະ ລັອກໄວ້ກ່ອນເດີ. ຍົກຂຶ້ນ ລຸກຂຶ້ນໄປຢູ່ ນັ້ນ. ໂອ້ ສາລີ ເອົ້າ ສະແດະ ມື້ຄືນນີ້ໄອ້ນູນນອນນີ້ນະ. ໂອ້ ເອົາ ຄືເຫັນມາຫຼິ້ນເດິກແທ້. ບໍ່ ມື້ຄືນນີ້ຄືເຫັນມາຫຼິ້ນເດິກນຳລູກ. ບໍ່ໄດ້ນອນຕິ? ບໍ່ໄດ້ນອນ. ນອນແລ້ວກໍແລ້ວນະຕິກ ເນາະ. ອັນນີ້ ເປັນອັນນີ້ ມື້ວານນີ້ກໍໄປຕັດຜົມໃຫ້ອາຍົງ ອາຍົງລູກເບິ່ງ ເບິ່ງລູກ ເຫັນລູກ. ໂອ້ ງາມແລ້ວເດ້ນີ້ ອັນນີ້ກໍຕັດໃຫ້ແລ້ວເນາະ. ຍັງໄອ້ນູນ ໄອ້ນູນວັດໄອ້ຊອກບໍ່ເຫັນ. ອັນນີ້ແດ່ກັບອັນນີ້ແດ່ຊອກບໍ່ເຫັນ. ບັດເອົາໄປຕັດມາ ແນວແກງຊີ້ນລະ. ເບິ່ງ ເອົ້າ ອັນນີ້ໃຫ້ອັນກາເຟເນາະ ກາເຟ ແລ້ວກໍຖ່ານ ກັບໂຄມແດ່ ໄຟສາຍ ນີ້ ແນ່ໆ ຢູ່ນີ້ ຖ່ານກັບໜຶ່ງກ່ອນເດີ ກັບໜຶ່ງ ແລ້ວລູກຫັ້ນຊິບໍ່ໄດ້ອັນ ຊິບໍ່ໄດ້ໄປ ແລ້ວຝາກໄອ້ຄູນໄປກໍໄດ້ເດີ ໄອ້ຄູນໄປຝາກ ແລ້ວເຮັດຊັ້ນລະ ແມ່ອີມິດນີ້ ລາວຍ່າງກໍໄດ້ຢູ່ຕິ? ຍ່າງກໍໄດ້ ໄດ້ແຕ່ຫາກເຈັບນະ. ມັນກໍເຈັບ ມັນງູຕອດແຕ່ເຫິງນະ ລູກ ຊັ້ນກະ ຍັງບໍ່ເອົາມາພີ້ເລີຍວ່າພໍ່? ຍ່າງມານອນຫັ້ນ ເຮົາລຸກຕື່ນມາແລ້ວ ບອກເມຍຫັ້ນນະ ໂອ້ ຜົວບໍ່ມາ ມັນເຈັບ. ເຈັບຢູ່ຫັ້ນ. ເຈັບຢູ່ຫັ້ນ ແລ້ ວຢາກໃຫ້ລູກໄປເບິ່ງຫັ້ນ ເອົາຢາໃຫ້ກິນ. ມັນເຈັບແຕ່ເຫິງ ງູຕອດແຕ່ເຫິງນີ້ ແປະມັນນະແວ່ນນະ ງູຕອດນະ ໂອ້ ແລ້ວ ດຽວນີ້ເຈັບຍ່າງ ຍ່າງ ອັນຂຸດມັນໄດ້ບໍ່ດຽວນີ້? ໄດ້. ໄດ້ນີ້. ຍ່າງໄປຂຸດໃຫ້ຫັ້ນ ມາເຜົາກິນຫັ້ນ ແລ້ວມາບອກຫັ້ນ. ພຸ້ນນະ ມັນຫົວຫັ້ນພຸ້ນ. ເມຍໄປນຳຜົວແດ່ບໍ່ ເມຍບໍ່ໄປ ເມຍຢາກໄດ້ກາເຟ ຢາກໄດ້ຊອງໄຟສາຍ ຢາກໄດ້ຮ້ານ ໄດ້ ບອກນຳລູກນີ້ ແມ່ນບໍ່ ກັບເຂົ້າກິນແດ່ ແມ່ນ ໄປເອົາບ່ອນເທິງຫັ້ນ. ໄປເອົາເດີ ແລ້ວເປເຂົ້າໄປຫາແມ່ເຖົ້າມິດເດີ ໃຫ້ອີ່ແມ່ເດີ. ເອົາຢາແດ່ ເອົານຳລູກແດ່. ເອົາໄປຕົ້ມ ໄປຕົ້ມ ເອົາໄປຕົ້ມແລ້ວກິນເດີ. ເອົາລູກແມ່ແດ່ ເອົາຢາພື້ນເມືອງເຮົາໄປຕົ້ມໃຫ້ກິນ ແລ້ວຢາ ຕັກແລ້ວຄ່ອຍປົ້ນ ຄ່ອຍປົ້ນ ເອົາສອງຖົງເນາະ. ເອົາເທົ່າໃດກໍໄດ້ ເອົາເທົ່າໃດກໍໄດ້ໄປຕົ້ມ ແລ້ວເບິ່ງຄັນ ແລ້ວລູກໄປວຽກມາ ຄັນບໍ່ດີແລ້ວລູກຊິເຂົ້າໄປເບິ່ງ ໄປເບິ່ງ ຄັນເປັນຊັ້ນນະ ເອົາອອກມາປົວຢູ່ນອກເນາະ. ເອົາເຮີອີວັດແດ່ຖົງໜຶ່ງເດີ. ເອີ ໄດ້ ໄດ້. ບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ ໄດ້ ໄດ້. ໄດ້ ບໍ່ ອີພໍ່ຈັບໄດ້ເດີລູກນີ້ເດີ. ແລ້ວເຮຍຕິ ຄັນວ່າອີແມ່ ຄັນວ່າລາວຍ່າງບໍ່ໄດ້ ຄັນເບິ່ງ ຄັນລາວຍ່າງບໍ່ໄດ້ ເຮົາອັນນັ້ນເດີ ໂອ້ຍ ລູກໄຫ້ແລ້ວ ບໍ່ດຽວລູກ ອີພໍ່ຖ່າຍຄລິບບໍ່ດຽວ ກໍຖືວ່າເອົາໂຕນີ້ໄປໃຫ້ແມ່ເຖົ້າກ່ອນ ແລ້ວເຮຍ ອີພໍ່ຢ່າສູ່ພາອີແມ່ໄປໃກ້ແມ່ ຄັນສົມມຸດວ່າ ສົມມຸດໄປໃກ້ ໄປບ່ອນເຮົາຢູ່ພຸ້ນນະ ຍ່າງໄປສອງສາມມື້ນີ້ ຄັນວ່າສົມມຸດເຈັບໄປບໍ່ໄດ້ນີ້ ລູກໄປເອົາມາປົວຢູ່ໂຮງໝໍບໍ່ໄດ້ ມັນໄກ ໄກ ຂະໜາດ ແມ່ຫັ້ນສາມເທື່ອແ ລ້ວ ຢູ່ຫັ້ນເດີ ພາກັນຢູ່ຫັ້ນ ນີ້ ຕັ້ງເຮືອນຫັ້ນກໍໄດ້ເນາະ ນ້ອງເນາະ. ເອີ ຕັ້ງເຮືອນກໍໄດ້. ນີ້ ນ້ຳກໍຢູ່ຫັ້ນ. ອຸ້ມເຢີເນາະ ໄປເນາະ. ແມ່ນ ບັດນັ້ນຊິເອົາອຸ້ມເຢີໄປໃຫ້ເດີ ເນາະ. ອ ຸ້ມເຢີ ອຸ້ມເຢີ ແລ່ນອອກໄປເອົາເຂົ້າກໍໄດ້ໝໍເນາະ. ເອີ ເອົາເຂົ້າກໍໄດ້ ແລ່ນໄປມື້ໜຶ່ງກໍເຈາະຫັ້ນ. ແມ່ນ ເຮັດເປັນບ້ານຍາວເລີຍ ຄັນວ່າພໍ່ບຸນໄທມາກໍໃຫ້ຢູ່ຫັ້ນ ຜູ້ນ້ອງຢູ່ກໍຢູ່ຫັ້ນເນາະ ຜູ້ຊາຍໄປຊອກກິນ ຜູ້ຍິງມາຢູ່ຫັ້ນ ຄັນ ໂອ້ ຂຶ້ນຮອດບ້ານແລ້ວກໍແລ່ນມານີ້ ແລ້ວນອນນີ້ແລ້ວກໍໄປພຸ້ນ ໄປໆມາໆຢູ່ໝໍນະ. ໄປ ແລ້ວ ມາໆ. ຝັ່ງນັ້ນເດີ ຝັ່ງນັ້ນມັນມີຕົວອາຈິເດ້. ມີອາຈິເດ້. ເຮົາກໍເຫັນຮອຍມື້ນັ້ນເດ້ເນາະ. ຮອຍບັກເຢີ. ເຫັນ ໂອ້. ເຫັນ ແລ້ວໄປບ່ອນເນຍ ໄປນຳຊົງຫັ້ນນະ ບໍ່ເຫັນ. ບ່ອນອັນອ້າຍບອກ ມີບາບລົມຫຼາຍ ຕະກຸມຫຼາຍ ອ້າຍຂຶ້ນກ່ອນແລ້ວ. ຮອຍບັກເຢີ ຮອຍບັກເຢີ ຊັ້ນລະ ລາວມີຊ້າງກໍມາເດ້ ໄດ້ຍິນເຂົາວ່າຊ້າງມັນຈະຂຶ້ນໄປທາງຫ້ວຍຫ້ອຍ ຂຶ້ນທາງນັ້ນ ແລ້ວກໍຂຶ້ນພຸ້ນ ແລ້ວອອກທາງນາແວ່ນ ອອກມາທາງນີ້ເດ້ກໍ ເຂົາບອກ ຊ້າງຊິເຂົ້າມາທາງນັ້ນ ແລ້ວບັດນີ້ເຮົາມາຢູ່ກົງມ່ວງແທ້ ຊ້າງບໍ່ຂຶ້ນ ບໍ່ມີ. ເຂົາໄປນຳພື້ນ ໂອ້ ເຂົາໄປທາງເກົ່າ ໂອ້ ຊິແປະຫ້ວຍນ້ຳຊົງ ເຂົາບໍ່ມາ. ແລ້ວມັນຫາກມີຕົວອາຈິກໍນ້ຳຊົງນະ. ອາຈິ ໂອ້. ແລ້ວນີ້ແຫຼະ ພາກັນຢູ່ນີ້ແຫຼະ ຢູ່ໝໍນະ ມັນສົມມຸດ ໂອ້ ເຈັບ ລູກຊິຊື້ໂທລະສັບໜ້ອຍໆ ຫັ້ນ ໃຫ້ໜ້ອຍໜຶ່ງ ລູກ ໂທຫາກັນ. ໂທຫາກັນ. ມາເອົາອີແມ່ເດີ ອີແມ່ເຈັບຊິ ກໍແລ່ນໄປເອົາ ເອົາລົດຊິງໄປເອົາກໍໄດ້. ໂທລະສັບໜ້ອຍນະ. ແມ່ກໍເປັນ ໂອ້ ແມ່ໂທນຳອີລູກນີ້. ເອີໆ ໂດຍ ໄດ້ ເບິ່ງເດີ ອັນຕິກ ຂອງກິນອັນຢູ່ເທິງຫັ້ນຍັງເດີ ອັນຊີ້ນນັ້ນ ເອົາມາແກງເດີ. ຊ່ວຍກັນ. ຊ່ວຍແລງ ເບິ່ງແລ້ວແບ່ງໃຫ້ແມ່ເຖົ້າແພດຫັ້ນເດ້ ອ້າຍຊິໄປແລ່ນອັນເບີອັນ ເບີບິນ. ເບີອັນ ໃຫ້ອັນ ໃຫ້ໄອ້ເຟືອງມາຊ່ວຍຊາວລີເດ້ ເພາະຊາວລີໝໍຊິເກີດລູກ ແຕ່ຢາກໃຫ້ມີຄົນມາເບິ່ງນຳ ໂອເນາະ ມີຜົວເບິ່ງນຳ. ອ້າຍຊິມາກໍ ເອົາໄປມື້ແລກອ້າຍກໍມາ ໄປມື້ແລກ. ມື້ແລກ. ເອົາເຟືອງກໍມາແລ້ວເນາະ. ບໍ່ ບໍ່ມາເທື່ອເດ. ບໍ່ມາເທື່ອ. ເພາະດົນແລ້ວເນາະ ເພາະອ້າຍຊິໄດ້ແລ່ນເບີດີໆກ່ອນ ຍັງດົນ ຍັງດົນ ແລ້ວເປັນຈັ່ງໃດຕິກ ໄອ້ເຟືອງລາວກໍບໍ່ເປັນຫຍັງຕິດຽວນີ້. ມັນບໍ່ເປັນຫຍັງ. ລາວດີເນາະ ລາວສ້າງຄົວກິນ ລາວເຮັດ ອ້າຍບອກແລ້ວ ອ້າຍບອກແລ້ວວ່າຕ້ອງຢູ່ດີໆ ເໝືອນນຳພີ່ນຳນ້ອງ ບໍ່ເຮັດແບບນັ້ນນະ ບໍ່ດີ ລາວກໍປ່ຽນແລ້ວ ລາວກໍນັ້ນແຫຼະ ມີແຕ່ວ່າຊິໄປເຮັດໃບຢ່າຮ້າງຫັ້ນ ແລ້ວກໍໃບແຕ່ງດອງ ຊິໄດ້ກິນເບຍຕື່ມອີກແລ້ວເດ້ນີ້. ໄດ້ກິນເບຍ. ກິນເບຍ ເຮົາເປີດຕູ້ເຍີະເລີຍເນາະ ແລ້ວເອົາ ເຟືອງຫັ້ນ ດີໆ ເນາະ. ແມ່ນ ບັກບຸຍ ເລີຍເນາະ ແມ່ນ ແຫຼະ. ເຂົາວ່າໄດ້ແລ່ນນີ້. ແລ້ວພໍຍ່າງມາແຕ່ພຸ້ນ ອີເປືອງຫັ້ນນຳໄປພຸ້ນ ໄປຢູ່ຈີນຫັ້ນ ເຂົ້າມານີ້ ຈັບມາ ກອດມາ ນັ້ນກໍກອດ. ຖືວ່າພໍ່ເພິ່ນຄິດຮອດເດ້ພີ່ນ້ອງ ຄິດຮອດອ້າຍເຟືອງ. ແມ່ນບໍ່? ແມ່ນ ລະດີເນາະ ຄິດຮອດ. ຢ່າ ແມ່ນຈ້ະ ຫຼາຍຄົນກໍຄິດຮອດອ້າຍເຟືອງພີ່ນ້ອງ ເພາະຫຍັງ ເຫັນຄວາມດີລາວ ລາວເບິ່ງ ລາວແຍງ ລາວໂອ້ ລາວລົມດີພີ່ນ້ອງ ບໍ່ເຫງົາເດ້. ມີຄົນ ກິນເຂົ້າກໍ ນ້ອຍຊ່ຳນີ້ກໍຮັກກັນກັນກິນ. ແບ່ງກັນກິນແດ່. ແບ່ງກັນກິນ ມັນມີຊີ້ນຫຼາຍກໍຊີ້ນອັນດຽວກໍ ຍາວຊ່ຳພີກໍມັນນີ້ ມັນນີ້ ລະຮັກປັນໝົດເລີຍ ກິນນຳກັນໝົດ ກໍຖືວ່າລາວດີເນາະ ແທ້ເມື່ອກ່ອນມັນ ເມື່ອກ່ອນຄືວ່າລາວ ເຮົາບໍ່ໄດ້ບອກລາວແດ່ ລາວກໍບໍ່ຮູ້ເນາະ ລາວກໍບໍ່ໄດ້ມີເມຍແດ່ ດຽວນີ້ລາວໄດ້ສາວລີເປັນເມຍແລ້ວເດ້ ລາວກໍຮູ້ເນາະ ຫັ້ນນະ ແມ່ນບໍ່ ຍອມຮັບເດ້ພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ແຫຼະ ດີໃຈ ລູກ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ອ້າຍບຸນຫຼອດເພິ່ນຢາກເບິ່ງໂທລະສັບແລ້ວ. ຖືວ່າຄລິບນີ້ບ່າວບຸນນຳຂໍອະນຸຍາດຈົບຄລິບກັນສ່ຳນີ້ກ່ອນ ແລ້ວກໍວ່າກັນໃໝ່ໃນຄລິບຕໍ່ໄປເນາະ ຄລິບນີ້ບ່າວບຸນນຳຂໍກ່າວຄຳວ່າ ສະບາຍດີ. ບຸນຫຼອດນີ້ຟັງເພງນະ ວ່າ